Wal ñaak koodi, ak du wurgan siyar baye. Ya bal pung yom ki, ka kene ikin kene bartama ken ma pan puko. Anka balkan wurga bartama gi, New Testament wala Ahd Jadid. Ya bal pung yom dong. Itin ikin sonen, ikin sonen. Ngejin ya wala ngeni ikin kene wakanda. Wurga bartama Ahd Gadim. Te, puko bal pung de. Ekindi som ni mo baja cha, som ni ken min ban, achane ni ba, hallelujah. Angkong in gok na pochin duang de. Gere tolan, in gok na pochin, mene wiikin, wala madikin, Benjamin. Gok na pochin, mene wiikin, mene madikin, Andro Basir. Gok na pochin, duang talante, ti mena amodikin, mena wiikin, Andrea Maya wala Andrea Bacha. In gok na pochin, duang talante, ta eken. Yeng ni mo duang jibane. Yeng ni ki manene, ekin kusma. Duang talan ekin mang, ya, os duang talan barke eke, bung eke tal na ekin ti, na ekin tus ka sielo, asan, kalam ekin, ol kiti asan buak, ikin ek, mujaka bartama, mutarjuma ya, duang talan ekin tal na berba. Duang ekin mang, acha, ikin nong wak. In gok na pochin, duang talan te tek. Gina tu du, in gok na pochin, maka, ikin ekin tol duang, maka balkini, maka baon, wala kawajin. Maka ma ikin ma, kita mutarjuma, bala ba yin gek, bala, wurga tang tu nan. Gok na pochin, mena amma ikin tina bartama beje. Duang talan ek magde. Bung ek acha, ba wunti chudu sining, chudu warma banti, yiti. Bung ek ateta, nyalo, wi ikin duang talan tang te binga bir. Dari duang bung ek yedo. Gok na pochin mage. Mene wi ikin. Kawaja, bartama mena, worker. Gina maka ikin nong kama tarjuma. Jekinin, jekinin. In gok maka pochin, en eke marriage. Dari duang ek magde kan duang barke wa geke. Gina, gina gok te nyamo, turan ni. Ikin bayaten, ikin nong kama, tuk ikin. Os ikin, Luk ma jegi ikin bura te wurga juwangi acha ikin nong wako bala ba yuwartin ihin jochin, fi yom 13 shahar 12 2018. Banji wane ban ma ban na wurga a wurga dugi ne ne ek danne. Banji angan ya gok ma nong gina nang ma gina nyamba gina tolan. Balangan ba, ite tieng yen. Ngan si wi ikin ne balangan. Mage te kiti balangan. Ma cho chini ye sielo. Asan ma yum nyon duang tera nan kon eken, wala ken Mabaan, un ne tug eken. Duang tera nan ken Mabaan, un ne tug eken. Asan eken duang eten foden. Mene barti ma duang ne bala oki. Wala chia gini jas kito mene ben, wala yen ikin ne. Ek ben oki, wala bil jek bala oki. Ek nang ma yum. Mumkin 13 fi 2018 banji angan. Osin ikin betin, yurige tuwenan 2019 ek nung mis bal pari. Banji angan ma nung ba, osin wen ikin nung ba. Ni tuwang mena wi ikin, isi Daniel on wen ya, ek bal pungi. Asan ikin Mabaan, gin nang te tong gin ko sin gin pok tingit. Nek beni, chuchi ni kasi ni siero, bobo sini ni siero, sien kanisa siero. Ong na ikin nong gin nene, ya ok gin nang gin kanisa bele, kanisa lot pada wala paria, bok semam. Ikin nong kanisa, kanisa SRC, kanisa Unity. Bere, manong taran siak emos, ya ok ko chine, ikin nong taran mayag, uwan ninyo. Osong wana, gin ya, amun nung on. Mabal nyel, mabal yadan, mayum ke nyol nyol. Ikin soli bun na ak mak yawa, ikin at nungun ku kamta. Watani, ikin dong nuen. Tani ikin at nungun. Ache ikin dong nuen. Wala pamana ikin jong jega che go hage. Om tani ya. Ache om ke yawa. Ong kang ihin. Ong kang doi. Ang kong ingok tele pochin duang tele. Dari duang tele jia tele ihin. Asan duang, yung pong ke ni Mabaan. O sek nong nang ketayen. Ihin pun nentuk eke. Wala pun nentuk ihin. Wala ka wala duang tentuk ihin. Ihin duang ngenin a duang tele nen para. Haleluya. Amen, amen. Wa siya dito. Jeke wa nda yo chingwene. Jeke maka ihin nong ma tarjuma. Ini betin wurga wurga juang. Wurga pangmaja. Maka bartama wei. Wei gini mina ti kasek. Wei gini mina Lukas. Wei gini mina kasi note ti boy ponen. Wei gini mina kasi nal te ti sud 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 pon. Wei kasi nal te ninte. Bulus wan duo. Ken duo. Eka wei kanisa. Eka barkin yan tol gel yan tol kan ni gel sielo. Mina bartama gasis tol diaren. Gini Timoteus. Bulus bala ti Timothy asan Timothy nenia eka wan tol diaren. Osi eka mina wan biren. Mina bala moki Bulus kanga kanga Yesu tu nen. Wala kanga kanga juang nen. Wurga kini Bulus kini Timoteus nenia aka Bulus bala ti Timothy ti kanga kanga juang. Eki ti Timothy ogo. Eki ti Timothy yuan neka amena. Diaren osi amena. Wan biren osi amena. Bara muke eki ti kanga kanga juang. Asan kasi ti wegen. Asan kasi nyingi te. Osi kasi wang ti te. Ni Bulus bala ti Timothy. Eko haldare ekta wang dan tita. Ti kanga kanga juang. Bulus ekta mitu mati jeka aji juang. Jeka fotko. Jeka deyo. Jeka madal dan ko major di juang ni. Dare ekta wang dan tita. Ugu. Bulus gok jeka ni Timothy. Kanga yot ni ngaja kanga juang ni eko sumba. Ek ten ten. Ni Bulus bala ti Timothy ek gok jek nini. Ak ta bala. Maka makirin ti kan makan na bong tolin hin. Ikan kan ngin ak ta bala. Ta pe ihin. Ikan nang tuman yae. Ang mak yok ni jek jek nini ya. Ek nang tuman yae ni. Na pudba. Gir jek ti na pudba. Dari yom tika. Dari yo ti ni tayan. Dari atu wan. Acha. Bulus ek ti Timothy makaba. Osi jek kine ke ti nyek Timothy wai. Acha ek ndang ti ikin makabala. Gir acha gir juang muk ek nin. Gini maka sina kene. Ten Bulus bala Timothy angan, ben gini maka sina. Osi yang bala maka wei gini, bala sina nyong tani. Gini maka ini ten setua. Pon Bulus ni bala goki Timothy. Wurka wurka juang dia. Ang maka ikin lokin. Osi maka ini ten. Osi maka ikin natin. Gini maka si wei gini. Iwa ten ten, iwa ten wei. Iki nong wa ko ni kembar kan tuwei. Kas kan tei mo bei. Eka kas kan fodo mo. Kas kan nuat mo fodo mo bei. Eka jen ni itu ba. Angka Paul bala tei Timothy. Jekane. Paul bala tei Timothy jekane. Angka dala ekta, yot ni tene. Osi dala ekta, hongan tita. Tupul tupul eke kaba wiba eke nit. Jeka jitsun. Tendang ka podin. Jilum tikin. Angkong ni betin aya 13 wala 15 tu wenan. Ni betin aya 15 tu wenan. Jekane ne ek kar kuwo. Modia osku ya. Pongtalan jekeke. Ek na jekawal. Nya lang inon nage tene nungui. Kina jekati Bulus sim tenen. Asan Timothy. Taleke agwang tite. Wala chuda bali chun wi eken agda ekta wongon tita ba chuda bali ekta nen. Oda panga bali ekta nen. Panga panga eke agda ngita tu fodan. Os bali ja ek bali ja gita ya nen agda ngita tu fodan. Angkonge baguang ya cha. Ak Bulus ek bala nong kanga kanga juang, ek atu bantu bantu. Ak ta bala tolo tolo angan. Ta be ek te, te gina, jaka jek jes ki ne. Ang kan in betin, a kamsa donen ek gof dolanen. Agos ngeji moke. Gini jek bok Bulus, dim kausi. Ang ngeji moke. Jek duang jaka aki neni ya. Ngeji ni fodan. Ani wone i, ang biar min. Ang ninten beya, ang jaka aki nen. Ninten beya, ang jaka aki nen. Oti jek, ninten, jaka aki neni ya. Agi ya akte. Jidda yaskirite. Osi jode. Ang ninten, ang peti jaka, aja tiar hin jaba. Bulus bala ti Timothy. Ang ngeta ekta, ang jaka, jatuang jaka aki neni. Ang gene jaka mawon ninten.